Pour nous protéger et contenir la dissémination du virus, mais aussi préserver nos systèmes de soins, j'ai décidé de renforcer encore les mesures pour réduire nos déplacements et nos contacts au strict nécessaire. Dès demain midi, et pour 15 jours au moins, nos déplacements seront très fortement réduits. Nous sommes en guerre. Que i èm au mes de noveme 2020 e desempuish mei de nau meses adara, la pandemia de Covid-19 que tòca lo monde sancèr. Mei de 56 milions de cases, 1.300.000 morts dens lo monde, deus quaus 46.000 en França, lo país lo mei tocat d'Euròpa e lo cincau au reng mondiau. Entà travar l'epidemia, lo país que viu lo sué segond embarrament, un embarrament aleugerit segon los mots deu governament, puish que i a mei d'enterpresas qui foncionan e los establiments escolars que demoran ubèrts. En efèit, las mesuras estrictas deu purmèr embarrament qu'èran necessàrias entà protegir la populacion e los mei fragiles, mes catastroficas entà l'economia. Lo montant totau de las despensas ligadas au Covid que deverén aténher 86 miliards d'èuros augan e la pèrta de recèptas qu'ei estimada a 100 miliards d'èuros. Entà mesurar las consequéncias de la crisi e de l'embarrament sus l'economia, que i èm anats au mes d'abriu a l'encontre de sèt professionaus de diferents sectors d'activitat entà recuélher los lors testimònis. Ueit meses après, dens aquesta navèra configuracion d'embarrament, que vam hèr lo bilanç dab eths. Uei, tà jo, tath tribalh de tot dia, non m'a pas cambiat guaire. Cau díser qu'èm tostemps en trin de mólher vacas, ara encara estar dehòra, a romatge. Eth tribalh de tot dia n'a pas cambiat mèma arren. Tribalh qu'ei mèma e voilà. Dinc adara, voilà, ne vedem pas guaire despús un mes e miei. E que cau qu'aqueste, bon, a partir de junh, aqueste estiu, eth romatge qu'a tornar partir, eth monde qu'a anar sortir, e si l'estiu es pas pro plan, si arribam aqueste estiu a véner romatge, que vai. Mes si aqueste estiu èm tostemps en trin de non pas véner, e eth monde pòden pas ir tàs mercats, e es mercats e son barrats, avètz tà l'agòr que, bon, qu'i va aver de grans problèmas, e dieu que va caler, sèi pas, dieu jetar romatge, sèi pas çò qui s'i va passar. Que l'auretz comprés, au printemps, Laurenç Sorut que comptava sus meses d'estiu entà véner e sauvar la sua annada. Lavetz, quin se passa uei tad eth? Que li vam pausar la question. Çò qui a cambiat hèra, qu'ei de que en mai qu'avem hèra de romatge, ne sabem pas tròp quin s'i va passar l'estiu. E finalaments aqueste estiu qu'ei estat hèra bon tà nosauts, es a díser qu'avem podut véner tot çò qui èra hèt, e adara mèma qu'avem presque mancat de romatge. Eth monde que son totun tornats drin tau locau, e sustot en estiu qu'avem avut hèra de monde de tota la França qui son vists, qui an crombat. Peth moment ne podem pas díser çò qui va dar tà l'an prochain, tà en dus o tres ans, mes qu'espèri que va estar quauquarren qui va durar. Tà prumèr confinament, donc, qu'avem hèt livrasons, e adara tà dusau qu'avem hèt tanben livrasons, eth monde que'us podem preparar la comanda a Pau e que la se ven cuélher, mes n'i a pas tant de monde tà las livrasons, per'mor eth monde que sòrten de casa e que ven dirèctaments tà crombar eths produts. N'a pas arren a véder dab eth prumèr confinament, on monde ne crombavan pas, ne sortivan pas, e quan sortivan, qu'ivan tà la grana surfaça, que crombavan tot çò qui avèn besonh. Adara eth monde que sòrten, qui ven, que hèn atencion, mes que cromban. Que va caler véder. Que va caler véder après. Que va caler véder si l'engouement deus consomators per una agricultura de proximitat o una consomacion tanben de proximitat que va continuar o que vam véder en qualques mes. Qu'ei ua crisi qui dura, qui va marcar tot lo monde e l'alimentacion, una alimentacion locala e de bona qualitat que crei que va perdurar. La melhora solucion que va estar los citoyens de's tornar, de crompar localament. Voilà, aquò, après, las mesuras governamentalas que veiràn çò que mandan, mès la moneda deus consomators, si van localament, que va cambiar hèra de causas. Joan-Loís Campagne qu'avèva notat ua haussa de las suas ventas pendent lo purmèr embarrament. Que vam véder dab eth s'ei tostemps lo cas e quin se'n sorteish. Que s'ei pro calmat. Mès aquò que ven de jo, per'mor que tà arribar a un polet que cau quate mes, e jo qu'èi tostemps lo mème nombre de polets en las cors, que soi jo qu'èi limitat tanben las ventas, mès n'èi pas trobat los consomators qui son arribats pendent lo confinament, non los èi pas tornats après, quoi. Jo que torne en ua situacion estable qu'èi conut en debut d'annada, e voilà. Après, la generacion qui arriba, que crei que va estar quand même complicat. Tanben que i a lo cambiament deu climat, quand même, qu'ei aquiu, qu'ei, depuish dus ans qu'ei hèra complicat. Parasitas de mei, sequèra, tròp de ploja en certanas periòdas, que, voilà, lo mestièr que va estar aquiu mei complicat que de véner ua produccion localament, aquiu que n'i aurà pas problèmas, mès lo climat que va pausar hèra de problèmas tà l'agricultura. Coma hèra de personas en dificultats que normaument que van en las associacions caritatius tà aver un drin de qué minjar en mei de çò que pòden se crompar. La dificultat uei lo dia, dab lo confinament, qu'ei hèra d'associacions qu'an barrat las pòrtas. E là que's tornan obrir, mès peu moment qu'èran barrats, qu'a hicat en dificultat las personas qu'arcuelham, que n'avèm pas pro de qué minjar. Donc, urosament qu'i a, enfin, la Croix-Rouge que balha colis alimentaris, e nosautes, en l'associacion, que vam portar a casa per las personas qu'an besonh de qué minjar. La dusau dificultat qu'ei la compreension de çò que's passa. Que n'i a que comprenen pr'amor que parlan un drin francés, mès que n'i a que ne parlan pas brica francés. Medish que n'an pas, e là qu'ei ua auta dificultat, la fractura numerica, que s'an vist, ben, hèra de monde n'an pas los mejans d'aver internet a casa, donc, e d'ajudar los mainats a l'escòla, donc qu'èra hèra mauaisit tà d'eths. Au nivèu professionau, que va cambiar pendent un moment. Là qu'aprestam dejà lo deconfinament, qu'ei a díser que, ben, ne vam pas tribalhar coma abans, que vam anar hens los apartaments, mès que vam abracar las visitas. Las personas poderàn viéner au centre, mès dab rendetz-pè, e que calerà préner totas las mesuras, enfin, de securitat, enfin, de distància, e que soi hèra emmaliciat, pr'amor qu'aimi lo men tribalh, e que soi volontarista en tribalhar. Qu'aimi tribalhar dab lo monde que demanda l'asile, e refugiats. E qu'espèri vertadèrament qu'ei un darrèr avertissament entà nos díser que'ns cau cambiar, quoi, que'ns cau tot cambiar. Patrici Sescau qu'èra emmaliciat de cap ad aquesta situacion. Ueit meses après, quin se passa taus refugiats e quau ei lo son estat d'esperit? De mei, enfin, çò qui a hèra cambiat, que pensi, desempuish lo mes de març, abriu, qu'ei que sèm acostumats a la normau. Qu'ei a díser, qu'avem pres las marcas dab lo gèl, qu'avem gèl, qu'avem las masquetas, qu'avem organizat los burèus entà recéber, entà recéber las personas en burèus especiaus e que sèm acostumats vertadèrament a la normau de desinfectar cada còp que prenem la veitura. Bon, adara qu'ei com ua rotina. Lo purmèr embarrament, enfin, jo, per exemple, qu'èri hèra shepicós, engoishat, que pensi com un drin tot lo monde, qu'èra ua suspresa, que'ns calèva s'acostumar au virus, qu'èra tot navèth, qu'èri emmaliciat contra lo monde sancèr. Adara, tà jo, que puish díser que soi apatzat. Totas las causas que, bon, que vivem peu moment dab lo virus, que'ns cau nos avisar, mès que podem continuar de tribalhar e d'estar en relacion dab las personas qu'arcuelham. Qu'èi pres lo temps de pensar e de pensar las causas importantas, qu'ei a díser la familha, los amics, la natura, çò qu'avem a costat, e au nivèu professionau, enfin, que sabèvi que tribalhi dab, que soi tribalhador sociau desempuish 24 ans, e qu'a confortat la, la mia enveja de tribalhar dab monde e d'ensajar de'us ajudar e d'ensajar de portar iniciativas, projèctes, e tà que lo monde e sian amassas, e tà bastir quauquarren amassa. La pedagogia qu'ensenham aquiu, que hica lo mainat au centre deu son aprentissatge, que partim d'eth, çò qui pòrta, e que lo hèm grandir dens l'esperit cooperatiu d'ua classa. Deu còp que se son trobats parièr mes a casa e qu'an contunhat de tribalhar de faiçon autonòma. Los parents nos an renviat d'imatges en nos díser: espiatz quin s'i hèn, aquiu que vedem qu'an la costum d'utilizar aquestes utís. Los parents qu'èran sollicitats per los mainats, qu'an renviat de vidèos, de son, de produccions escriutas. La pedagogia, au contrari, que'us a ajudat, en nos i díser, bon, qu'ei un aute supòrt, qu'ei un aute faiçon de har, mes que sabetz har, que l'avètz en classa atau, donc qu'i vatz, qu'ei pas apropriat las causas qui enviam, e sustot, dens lo rapòrt sarrat qui avem enter parents, mainats e regents, aquiu que nos a hèra servit, per'mor qu'èran en hidança. Plan segur qu'a calut bastir las règlas de l'escambi virtuau e que l'avem hèit en mei en concertacion dab l'associacion de l'escòla e dab çò qui nos renviavan las familhas de quin se passava. E tot que s'ei plan debanat. L'avièner d'aquera escòla qu'ei construsit per un moment. E n'ei pas lo coronavirus qui va estangar l'escòla, ni las escòlas Calandretas, qu'avem perseguit la nosta mission pedagogica e l'aprentissatge. Calandreta qu'ei capable d'adaptacion. S'èm plan adaptats, qu'avem plan trobat lo mejan de har víver las nostas institucions pedagogicas a casa. E açò qu'ei, pensi que'n sortim mei hòrts d'aquera periòda. Per aqueth dusau embarrament, las escòlas que son demoradas ubèrtas. Que i èm anat véder deu costat de la Calandreta deu Lis tà saber quin s'organizavan dab lo protocòl sanitari. Alavetz au mes de mai, purmèra complicacion, lo protocòl. Donc, que hiquem tot en plaça tà tornar obrir tot lo dia escolar. Volèvam pas copar matin, brèspe, tà pas embestiar los parents, qui eths tornavan préner de còps l'activitat tanben, e que volèvam tornar gahar los nòstes escolars. Se sentir dab eths, a fur e a mesura qu'avem hicat de desbat enter nosais dab los mainats, a qué podem jogar o pas, perqué cau pas tocar. Donc, qu'a generit de discutir enter los mainats e nosais, e de còps, l'escòla, maugrat lo protocòl, qu'a trobat de solucions qui èran mei umanas, mes qui vienèvan deus escolars. Per'mor nosais los adultes qu'èram tant dens l'interpretacion de tot aquestes drets e devers qui cadèvan de la ierarquia e qui de còps cadèvan la velha tà dus dias o tau lendedia. E sustot qu'a cambiat hèra de còps, que n'èm au cincau protocòl despuish lo debut, e a cada còp que's calè adaptar. Urosament que van de mei anar mei en estant leugèrs, mes au debut n'èra pas lo cas. E que son los mainats qui nos an amuishats enqüèra, que eths a la lor faiçon de víver, a la lor faiçon d'estar dens l'escòla, podèvan pas aquò, o quitament si au despart, s'èm dit, uau, la distanciacion, mes quin vam har? Mes qu'avem sabut tirar e sustot dab las collègas se getar, quan parli de las collègas d'ací, mes collègas de Calandreta en generau, qu'avem cercat pertot, que s'èm getats en l'informatic completament, que n'i a d'experiéncias diferents, que partatjàvam tot duas setmanas la nòsta experiéncia per internet en visioconferéncia dab tots los regents de Calandreta, d'Occitània tota, professors de collègi e nosais, professors de licèu, e be, que nos a hèra ahortits dens la recèrca deus nòstes utís, e que nos a ahortit dens lo sens on nos a hèt enqüèra mei comptar sus la hidança qui hèm en los nòstes escolars e en las lors familhas. E açò qu'ei gran, lo pas qui avem hèit. Que vam contunhar atau, en saber que n'ei pas la periòda la mei simpatica e fluida au nivèu de las finanças, mes aquò qu'ei, qu'èm en crisa totun, e cada persona en mei que viu la casa. Çò qui ei lo mei preocupant, qu'ei lo ligam qui an enter eths a la sortida de l'escòla, en amassada tanben beaucoup. Ua petita sarrada de man, un poton, e be l'an pas mei. E lo mei dangerós per jo qu'ei aquò. Las finanças, se'n vam sortir, vam trobar solucions. A Calandreta, qu'avem tostemps trobat, qu'ei mei de 40 ans e la hida que l'èi en lo monde. Mes çò qui's passa au nivèu de la societat e qui vedem aquiu a l'escòla, per'mor l'escòla qu'ei ua mini-societat dens la societat, que comença de pesar, en fait, dens la relacion umana. E açò, voi plan har lo bilanç dens sheis mes, mes sèi pas si serà positiu. E qu'espèri que lo monde, lo hèit de tribalhar associativament, que'us va ajudar a despassar aquerò. En tot cas, dens totas las amassadas qui hèm, que'n sagi de'us desvelhar d'aquò, e soi pas tota sola, i a d'autes parents tanben qui son vigilants. E ben, la situacion a France Bleu Occitània, pòdi pas pus far l'emission Conta Monde per doas rasons. Çò premier, perque i a pas pus d'actualitat culturala occitana, enfin, i a pas pus d'actualitat tot cort, e apèi per de rasons tecnicas. Per la croniqueta Le Mot d'Òc, aquela croniqueta la pòdi pas pus far dempuèi la fin del mes de març. Çò que vertadièrament ai vist, e aquò es interessant, al nivèl de l'occitan a France Bleu, quand gaitas una pagina del sit internet, i a una mena de classament de las premièras tres emissions mai escotadas. E vesi que i aviá Le Mot d'Òc. E çaquelà es una cronica basica, las salutacions en occitan. Ben, aquela cronica èra estada faita fa dos ans. Donc, aquò vòl dire que i a de monde que son en cèrca de quicòm e que vòlon ausir d'occitan, vòlon aprene la lenga, e doncas, ambe çò disponible, escotan, quitament se son d'archius ancians, ben, escotan. Doncas, es aquò que fa pròva que i a una vertadièra demanda. Quan l'avèm encontrat au mes de mai, Gerau Delbès qu'èra impactat professionaument, mes que s'adaptava e que demorava positiu. Que l'avèm retrobat a Tolosa a la sortida d'un enregistrament tà saber quin se passa uei tad eth. Donc, al mes de junh, comencèri lo desconfinament, mas contunhavi de trabalhar a l'ostal e vertadièrament trabalhèri aquí a l'Ostal d'Occitània, donc per l'IEO 31, a l'Ostal d'Occitània, trabalhavi pas pus en çò miu. Per la ràdio i aguèt pas de diferéncias, valent a dire que duscas a la fin del mes de junh faguèri tot a l'ostal en çò miu, donc enregistravi las cronicas dels Mots d'Òc, mas podiái pas far d'emission Conta Monde. Doncas aquí, apèi, ben, lo mes de julhet trabalhèri normalament entre verguetas, e quand me'n tornèri aquí de las vacanças a la fin del mes d'agost, trabalhèri tanben a l'Ostal d'Occitània, poguèri tornar mai enregistrar las cronicas dels Mots d'Òc a France Bleu Occitània e tanben enregistrar las emissions Conta Monde que passan lo dimenge, tanben podiái enregistrar a France Bleu Occitània. E apèi, ben, la dintrada dels corses de l'IEO 31 se faguèron lo 21 de setembre, doncas anam dire que duscas a las vacanças de Martror, de Totsants, faguèri los corses normalament e ara, ben, dempuèi fau los corses per visioconferéncia. La diferéncia amb lo primièr confinhament es que aquí lo monde que poguèron pas seguir aqueles corses lo primièr còp en visioconferéncia s'equipèron, donc crompèron un autre material informatic per poder seguir aqueles corses. Donc aquò fa que, fin finala, fau mai de corses per visioconferéncia que non pas lo primièr còp. Bon, son totjorn de corses d'una ora, es agradiu, apèi jamai remplaçarà pas los corses en presencial, e vesi que, tanplan ieu coma los estudiants, estimam mai los corses en presencial, coma aquí avèm pas la causida, ben, fasèm atal, se passa plan. L'impacte professional es subretot que avèm pas pus la libertat de far tot çò que volèm. La diferéncia amb lo primièr confinhament es que aquí, per ieu, es un confinhament farlabicat, es pas un confinhament perque i a la possibilitat, vesèm fòrça monde per carrièras, donc, los projèctes qu'aviái aquí, n'i a bravament que pòdi far, n'i a que pòdi pas far, coma la presentacion de libres o, per exemple, los corses en presencials, mas, per exemple, per la ràdio, es possible d'anar en estudiò, d'enregistrar dins de condicions normalas o pauc se'n manca, doncas per ieu va plan, quitament se m'agrada pas tròp aquel periòde de, a l'encòp i a de consignas governamentalas que aquí cal privilegiar lo teletrabalh, cal pas sortir, e pèi i a una realitat que, fin finala, i a fòrça monde que son pas en teletrabalh, doncas soi un pauc perdut dins tot aquò, que non pas a la prima passada. Es aisit, la Topina es barrada completament, donc avèm pas brica d'activitat dempuèi lo 15 d'abril, pensi, que es un quicòm aital. E vaquí, doncas, es una situacion qu'es complicada, mai, ben, sabèm pas encara coma acabarà aquela situacion, perque sabèm pas quand podrem dubrir. Sèm aital dins aquela situacion. Concretament, avèm recebut qualques ajudas de l'Estat e n'avèm demanat tanben a la Region, esperèm, e esperèm tanben una responsa per un credit, mai es complicat, i a las anonças del governament e aprèp i a la realitat tanben qu'es un pauc diferenta. Doncas ara trabalhèm mai a salvar la Topina per aver la possibilitat de tornar dubrir d'aquí qualques meses o qualques setmanas, o sabèm pas. E vaquí, qu'es una situacion qu'es estressanta per ieu e per toti los salariats tanben de l'empresa, perque es complicat, sabèm pas quand e sabèm pas quora dubrirà, cossí se podrà dubrir, quand e qué farem. Nos cal cambiar de modèl economic, aquò es segur que sèm arribats a la fin del capitalisme. Per ieu es ma vision. Es per aquò qu'aquí tanben avèm decidit de trabalhar d'un biais diferent. Primièr, qu'es una cooperativa, segond, que trabalhèm sus la lenga, la cultura occitana e las causas localas e la cultura en general, e tanben amb los productes qu'avèm decidit de trabalhar en bio, en local, e es aquò, es ma vision. Qu'es ma vision tanben, que nos cal pensar lo monde de forma diferenta e nos cal amassa ensajar de far una societat diferenta. Qu'es aquò, belèu, qu'es lo mai important. E d'aquela situacion, cal esperar qu'anirem cap a un camin plan diferent, perque es lo camin qu'avèm seguit fins ara que nos a menat a aquò tanben. L'activitat de la Topina qu'ei, com tot lo sector de la restauracion, hòrtament impactada per la crisi, e aquesta dusau temporada de barradura que miaça nombre d'establiments. E ben, simplament, avèm poscut trabalhar un pauc a l'estiu, e aquò èra plan, que avèm tornat a veure tot lo monde, avèm pogut escambiar, avèm pogut organizar de concèrts e d'esdeveniments a l'entorn de la cultura e de la cultura occitana. La Topina es barrada ara, un còp de mai, e sèm a l'espèra d'un avenidor melhor. Tornar dubrir lèu, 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 non, que cal èsser rasonable, que l'idèia serà, pensi, de dubrir al mes de febrièr, març, un quicòm aital. Perque pensi pas qu'abans i aurà las condicions per dubrir e per tornar organizar d'esdeveniments, qu'es aquò l'idèia. Bon, segurament podrem tenir lo còp. Fin final, èra un pauc complicat a la debuta d'aquel confinament perque i aviá pas d'informacion. Aparentament, l'Estat nos ajudarà. Doncas, uèi, sèm encara a l'espèra de saber exactament qu'aurem, mès normalament aurem pro per poder tornar dubrir. L'objectiu es de nos preparar completament per dubrir e per un estiu polit, fòrt e amb un fum d'esdeveniments. L'idèia es de nos preparar e d'ensajar de gardar lo moral per l'equipa e d'ensajar de mantenir lo luòc dins la plena capacitat de de trabalhar. Bon, l'idèia es de tornar dubrir amb mai fòrça qu'avèm tampat. Doncas, es d'ensajar d'aver mai d'esdeveniments, mai de concèrts, mai d'accion culturala a l'entorn de l'occitan, belèu de talhièrs de musica, belèu de serada cantèra, i a lo conte que nos interèssa, mès bon, es complicat d'ensajar de metre totas aquestas idèias dins la programacion de la Topina e de manténer tanben l'accion, enfin, lo restaurant, qu'es un luòc de vida, e es un luòc d'escambi tanben, ont lo monde se pòt encontrar, se pòt mesclar, e qu'es aquò tanben l'interès de la Topina. Doncas, d'ensajar de trapar aquel equilibri entre mai de cultura e totjorn mai de convivialitat. E aquò, ben, nos preparem ara per tornar trabalhar, perque segur, enfin, es segur que tornarem a trapar, pas la normalitat, mès tornarem a trapar la nòstra vida e nos caldrà tornar a, be, lutar e ensajar de far la vida coma nos agrada. La situacion, ieu, d'aquesta passa es òrra, catastrofica, i a res, tot es arrestat. Alèra, coma totes los amics, assajam de n'aprofiechar per trabalhar un pauc sus d'unas causas qu'aviam en retard, mès per vos situir, èri a trabalhar sus doas creacions d'espectacles, un de conte e un de moniacas, que son completament arrestats. Tot es arrestat, i a pas mai de subvencions, los teatres deviam jogar, far las residéncias, tot es clavat, tot lo trabalh qu'aviam fach de passat es boclat. E mai d'aquò, d'unes endrechs ont èra previst de jogar van reportar los qu'an anullat pendent lo confinament. Quitament quand daissaràn tornar dubrir, sabèm pas quora podrem jogar. En mai d'aquò, i a tot un fum de planning tanben de publicitat, de desvolopament d'artistas, de publicacion d'albums que son reportats. Donc, amb un de mos grops, lo planning album es completament reportat. La sortida per ara es, anavi dire, anullada, o gaireben. Reportada, sabèm pas quora. E quitament per çò que se passariá aprèp lo confinament, sèm dins una expectativa totala, perque los tipes nos dison, mès sabèm pas. Es que lo monde van tornar dins los teatres? Sabèm pas. Es que los festenals van tornar? Sabèm pas. D'unas estructuras son crebadas perque avián pas las assuranças coma caliá, donc tornaràn pas jamai dubrir. En quicòm, ieu soi pas intermitent, donc ieu pèrdi d'argent segur, mès qu'es pas çò pus grave. Pèrdi subretot lo nhac de jogar, ieu qu'es terrible. Ma tortura, ieu, granda, es aquí. Pas jogar pendent 6 meses es una tortura. E pèi lo trabalh fait per d'unas creacions. Mès soi pas lo pus a plànher. Totes los actors de la cultura qu'èran independents, aqueles d'aquí, se òm es pas vigilent, ne van crebar. Caldrà, ieu lo disi, quand seràn desconfinats, caldrà anar d'un biais militant dins los espectacles. Per sosténer, se volèm una cultura encara rurala, una cultura locala, d'artistas que son pas belèu a la television, mès que fan viure al quotidian la cultura, caldrà far d'actes militants d'aquel moment e dire, me fòrci anar al teatre o anar al concèrt, etcetèra. Lo sector de la cultura qu'ei un deus sectors los mei impactats dab la barradura de las salas d'espectacles qui's perlonga desempuish meses, deishant hèra de professionaus de l'industria dens l'incapacitat de tribalhar. Es plan dificil. I a dos aspèctes. I a l'aspècte economic, que aquò es a pus près parat. Lo governament a fach de causas quand même, mès pas per totes. E puèi i a l'aspècte psicologic, qu'es plan, plan, plan dificil. I a un fum de monde tanben qu'arrèstan, que me dison, que profitan, qu'aprofièchan d'aquela periòda blanca per dire, ben, escota, de tot biais, èra ja complicat belèu, n'ai un cofle de la rota tanben. N'i a d'unes que, lo fach de dever s'arrestar brutalament, aquò lor a fach prene consciéncia qu'aquela vida sus la rota, fin finala, l'aimavan pas, alara que ieu me manca. E donc, i a un esperit global. Lo primièr confinament a butat lo monde a crear. Lo primièr confinament a dich a de monde, ah, ben, soi fotut a l'ostal, escota, vau escriure aquel libre que ai pas fach dempuèi de temps, vau far de recèrca. Lo primièr confinament a fach far aquò. Lo segond, i a una lassièira, i a un enervament tanben, que sentissi en çò de tot lo monde, donc, plan, plan dificil. E puèi, la sensacion qu'anam contunhar aital de meses. Confinament, tornar prene, confinament, tornar prene, etcetèra. E qu'es plan dificil, e donc, de preveire de causas. Après, per rapòrt a aquel avenidor, sabèm que i a res de melhor qu'una periòda de crisa per suscitar de creacions novèlas. Doncas, probablament que i a de causas novèlas que se van inventar. Mas i a tanben una mena de lassièira globalament. E ai paur tanben, ai paur, qu'òm aprofièche d'aquela crisa economica per dire, escotatz, la cultura aquí, es belèu pas prioritari, i a mai important, e n'aprofiechar per suprimir un fum de causas que se fasián e que òm ne va aprofiechar per se'n desbarrassar. Sabes, en filosofia, ieu ai aprés amb Epicur que l'art es lo luxe indispensable. E d'unes filosòfes te diràn que lo rapòrt a l'art es una de las causas que diferencia l'òme del bestial. Cresi pro en aquò. Cresi çaquelà que aquel manque se farà sentir e qu'i aurà besonh de tornar a la cultura. Es que se farà d'un punt de vista militant e politic? Aquí serà lo ròtle del public, del monde, que siague per de manifestacions, que siague per la consomacion, crompar, sosténer la cultura en crompant de libres, de filmes, etcetèra. Que siague per lo vòte, lo bulletin dins l'urne. En totes cas, cresi, ò, que ne podrem pas far l'economia, que lo public diguèsse un pauc al moment, ò, volèm de cinèma, volèm de teatre, volèm de cultura. Uèit meses après, la situacion qu'ei tostemps incèrta, deishant la populacion dens l'expectativa. A la situacion sanitària tostemps preocupanta s'ajusta lo chepic de la santat mentau deu monde, qui sofreish de mei en mei de l'isolament. La perspectiva deu vaccin que rassegura tant las populacions que la borsa, mes en demorant cada governament que milhora la sua estrategia sanitària, economica, politica o enqüèra mediatica. Las mesuras presas que son a còps estrictas, a còps aleugeridas, pro sovent contradictòrias. Lavetz que vam tirar de cap tà 2021 dab, que l'espèri, un estremau mei luminós. I a aquel poèma de Jean Lahor, qu'aimi fòrça e qui ditz, Tout est mensonge, aime pourtant, aime, rêve et désire encore. Présente ton cœur palpitant à ces blessures qu'il adore. Tout est vanité, crois toujours, aime sans fin, désire et rêve, ne reste jamais sans amour. Souviens-toi que la vie est brève. E après, per lo contèxt aquí, ajusta : de vertu et d'art, enivre-toi, porte haut ton cœur et ta tête, aime la pourpre comme un roi, et n'étant pas Dieu, sois poète. Cresi en aquò, cresi en la necessitat d'aimar l'art per suplantar un pauc la realitat tal qu'es.